ምን ራድዮ ክርን ገቢል ኤርትርያ በርናምጅ ትግራይት አስራት ሰላመቼ ዲብ ቀድም ናይ ዮም ፈጅር በርናምጅና እግል ነአንብት አኽባር ለሰዓት እቀርእ እግልኩም። ዲብ ሙዲርየት ድባርባ ምስካን ደጋጊት ገዛል አምዛም ድባርባ ዐዲ ሎጎ ወዐዲ ኩብሎ ዲብ አግዳም መሓዝ መረብ ወራታት ሸትል ሰርጉል ህለው። እባ ሽቅል ዮም ዓመት ዲብ መራክዝ ሸትል ተራ እምኒ ወቤት ገርግሽ ለዳላም እብ አፍራድ ለሸተለ ዝያድ 220 አልፍ ዕጨይ ቀላሚጦስ ወግሬ ወአውሔ ዲብ ደረጀት ሰኔት ከም በጽሐ መስኡል መክተብ ውዛረት ሐርስ ዲባ ሙዲርየት አሰይድ ያሬድ ሀብተ ገርግሽ ሸርሐ። ዲብ ሐልፈያ ሰኖታት ፊራሩ ዐማር ደረሳ ወስካን ለሸተለ መላይን ለልትዐለብ ዕጨይ መራዕየት ወዐቅቢት ሰበት ኢረክባ ከመ ልትሐዜ ከም ኢበቅለ እንዴ ሐበረ አሰይድ ያሬድ፣ እለ አዜም ልሸተል ህለ ዕጨይ ዐቅቢት ሰበት ገብእ እግሉ እግል ልዕቤ ብክት ዐቢ ከም ቡ ሸርሐ። እት ሙዲርየት ደቀ ምሓሬም እብ መናሰበት ዒድ ቅዱስ ዮሐንስ ዲብ ዘባን አንገብ ደንገል ወመዲነት ደቀ ምሓሬም 233 አልፍ ናቅፋ ናይ ማል ወመዋድ ሰዳይት እግል ግድዓም ትገባት። እብ አሳስ እሊም ዲብ ዘባን አንገብ 78500 ናቅፋ፣ ዲብ ደንገል ህዬም 41 አልፍ ናቅፋ እንዴ ትፋገራ እግል ግድዓም ትካፈላ። እምበል እሊም ቤት ክስታን መድሃን አለም ደቀ ምሓሬም ምን ዌድት ስን ለረክበቱ ሐድ 4000 ናቅፋ ወብዕድ አላት ነዳፈት እግል ግድዓም ተሀየባ። እሊ ክእና ዲብ እንቱ፣ ዲብ መዲነት ከረን እዳረት ደዋይሕ አርበዕ ዞን ሰማን ለነብሮ ግድዓም ደገልል ወዓይላ ሹሃዳ ወረፍዓይ ለአለቦም ደገልል ወምስኩናም 63 አልፍ ናቅፋ፣ ዲብ እዳረት ደዋይሕ አርበዕ ዞን ሐቴ ህዬም 10500 ናቅፋ ከም ትካፈላ ወኪል እረና ሐበራ። ዲብ ሙዲርየት አፍዐበት እዳራት ደዋይሕ ናሩ አንስ፣ ግልቡብ፣ ክብክብ፣ ጋድም ሐሊብ ወገብገብ ለህለያ ሰቡዕ ደገጊት ነዳፈት ቀነብያት አከደያ። ለፈግራ ስታት ዲብ ፍዕል እንደ አውዐለያ እለ ዐውት እለ ለተአከደያ ደገጊት ጉድም ዘካን ጀማሂር ወለት ሽከር፣ ግርግር፣ ግድሬን ወጋድም ሐሊብ ዲብ ገብአ ውዛረት ዓፍየት ሸሃደት ሀበተን። እለ ፍገሪት እላ ፍሬ ናይለ እምበል ነዳፈት ድዋል ተአከድ ዓፍየት ከም አለቡ ገብእ ለጸንሐት ፋዝዖት ከምቱ፣ ዲባ መናሰበት ለሐድረው ሰብ መቅደረት ዓፍየት ሸርሐው። እት ሙዲርየት አፍዐበት ዲብ 14 ዳረት ደዋይሕ ዲባ ህለየ 48 ደገጊት እበ ገብአት ፋዝዖት፣ አስክ 30 ኖቨምበር ሰነት 2020፣ ክለን ደገጊት ነዳፈት ቀነብያት እንደ አከደያም እግል ለዐልና ልትከደም ከም ህላ መስኡል ልጅነት ነዳፈት ድዋር ናይላ ሙዲርየት ነርስ አስራት አሚነ ዲብ በቀደመዩ ተቅሪር ሐበራ። መተንሴትና መክባር ዲብ ለታም ህላም እብ ድግማን በኪት በዐል ቅዱስ ዮሐንስ ሊዴግና።